Railangbe ge anui Rapeu Jisu Khrista zu tuâ kesang de lei, pelama ne pa ka'nggiabe dibe ziegene nemai ge du Hera sam yibe sa dai ra hang pehîbe ngau lube ziegene, zai pa kenabe ge, nui ’ngking ai ra hang wang ai ze bamme leine, châu gume ne tat tibe ge lei ’ngking ze bam lu ze, nemai ’ngking si dai ra hangge wang bam mei, makchaine châu gume ne nemai ne railangbe tew ze ’ngking ai ra hangge wang bam mei, nangnui haimena zu Hera ziegene rai ze salam pei de lei. Nemai ne sai neibe lama, kahingnambe hegiakeu ra hangge, kechârangkâng kanang mei hebe gu lam ge I sai nei lei. Aipau lam ge sai rabe suage, Hera sam kena I kiapat kai gu lei. Pau sam ze I explain tew bam dai mak ku lei, parimba ramme, chipau heube ziegene, chipau heu lei, bei rang bam dai mak ku lei, leu zu, anui hezie kune kianchi chiak ze kiapat kai rabe ziegene, parimba lei ze seu kelabe ziegene, pau kiapat kai dezaine, ’nna dezaine, pau lam ramme, hegiabe gu lam zai, kechârangkâng nang mei nang mak mei pau lam ramme sa chu dezaine, aipau gu Bible ze anui ning tau dai lu ze, o Hera sam ngi rau aibe gume heu la lau be nui, chipau zu ze anui tei ’ntuk lu ze anui, Hera sam ge de kau, Hera ne de kau lu nei mei be nui chî ’ntu lu ra hang ziegene, nekabe pî bang ge rai ze, heu ze Hera sam kiapat kai gu lei. Luka 12 gu, 15 ge kiai ra. Zai pa ne penui ze, kadekumbe tak leine gene ’nting le lau. Ziemmena pe heu ra misongga bambe ge ze pa keringbe bam mak daseu, ze kacheu de lei. Zai pa kenabe ge kiai rabe zene, Keraibe Timothy 6 gu, pedum 6 gene chu ze, 8 kechangbe kiai ra. Helungwangchangbe gene Hera luilung keyibe pungbe ge pege misongga ngaube la lei. Kedeireige anui ne mâ de teiwang mak, zai kedeireige ne anui mâ de teitat chi lak daseu. Kane anui dage hetak hang benai kai ze bâ rabe hang bam bei zai â, anui lungwangchang ze bam ra de lei. Heze, Keraibe Timothy, peruak 6 gu, pedum 6 gene zu 8 kechangbe rau ai de lei. Aize Hera sam ka'nchibe de lei. Mi hangkatne John Piper, peu zu neu lei. Degu methak tew dezaine, kechârangkâng tat ’ncham lu, leusedu, Hera ngeu tew ka'ndibe gu hegia tew lu ra lau neu bibe luage, pa ne rang ze, Rahang heleume ramme, mâ kibe tew ra hangge, milung di ze ngam mak ze tewkeu ra nang lei, hebe gu lam ge pa ne rai ze sai lei. Pelama neka, ziemmena ne, pe sie gume tewkeu bambe, hegia di lei zai nane, tewi sa yibe, ngau yibe, decoration bi zai zu, pony bi zai zu, dekau dekau peze peze heleu tewbe ramme bi zai zu, photo bangbe mei, peze ze sei kam lakbe rangkâng aiki ze, to ai lu ze tatewbe lamui de lei. Chigumme, agumme aiki rangkâng gut kai lu ze, mâ peze ze, tei kering kera chu lu ze, ngau ringchin keleu lia, be gu chipau ramme zu ne, yibe hangge, hegia ka'mmibe hangge chak ze bambe gu rehei gene mai, anui lung ze bambe ziegene, chigumme tew mak ze, rangkâng kecheîne runne gu lu ze, hegia gu lei ze, heubi tau nane, ziemmena ki mane, hegia thampia pe hang, tegei ga pe hangge, zai hingnam le ngau ’ncham rabe gumbe zai hangge, ziemmena tew, kekieme ne tew makbe gu ge, tew ra hangge tewbi tau nane, mâ, raime, tewchu raime hang ane, mizeu siabe lei zeu, kechâm kechâmme dau ra hang lei chang lei pau ziegene, chipau gu chui ning ge ze, rahang heleume, ngam mak ze, khu ze, mâ kibe tew ra hang ane, milung di ze, tew ra hang nang lei, sap kai ra nang lei, hebe, pa ne heu rang ai lei. Zai chipau runne mak ze, pastorme ramme ne lei zeu, Hera ki ge, samsa dezaine, rangkâng gut mak ze, kahingnambe gu hegia tewzun tew lu bui lei, hebe gu lam ge du, sangkie ze, hangleume ramme suage runne mak ze, publicme, haimena, ruage du, aipau ramme, sangkie ze sai dezaine, penui kun ge diangkie ze ziemmena ramme seu'ngkie hang dezaine, penui dage, chumai namai ge, rahangpeu hangkatne, heleu'mpui hangkatne, pe gu hegia, rangkâng gut mak pe gu hegia tew gu lei ze, sapat pi leusedu, chipau tewkeu mai zu, tew zeu zeu ne ze, tew rabe hangge du, Raki ge leaderme ne, pastor ne, kethei zun pelam ze, de gume tew dezaine, kahingnambe gia mei, ebe gu lam ge kethei mi ze, heu ze kethei dezaina parimba chî kam mai dezaina ne, mi hanggesame ne kecheîne chî mak pe kau bam leu se du, kekieme ne chî di dezaina ne, ai lamme, mâ ta i me tew ra hangge tew nei ze bamme kau. Leu se du penui hangge, kacha rangkâng wangchang la, penui zeu sia bamme kau ramme lei ze, penui hangge, kangabe kedibe, pastor mbia pi gene du, pe gu kaketheibe, hera sam gene, hera sam kanzeibe gene, kethei zun ze ketheibe ziegene, zai publicme ramme, hera kiangname, parimba pelam ze chî nchi ze chîbe lo ge, chomai namai ge, lungsiame lei zeu, rangkâng wangchang lakme lei zeu, kacha rangkâng kecheîne ne gut lu ze, hegia keube mai ge, penui dage kangngambe tew mak ze, penui suiyi ne ze, hegia zeu zeu ze, pau hera pung mak ze, lung zeu ne ze lung lu rabe hangge, mpui kedibe tew dau buibe la lei, be gu lam ge pa ne sabe mi seu aibe lo ge, o, aize pethâu kesang lau, ebe mi lu tau bam lei. Zai, chirune mak ze pa sasibe gu point ramme zene, pe gu experience gene pa rang lei. Misuiyi ze, kelak tew mi ze tew wang rabe gu hangge, kacha rangkâng ai kie ze, gut lu ze, chipau tewbe hegia ziegene, tesibe suibe kelak chang gu lei, be chi kat lei mak lei. Pa ringting, pa tingkum ai kie ze, kelak, hegia lube kelak pa tew lungwangbe ge, pe nâu penai kekat chu hung ze, penai suiyi ze lungwangbe ze, de gume chu lau, pe gu pa ne pelam ge rang ai lei. Pe gu ting ge ze, pa ne, pe gu nat, pa Sunday mai kai ze bambe gu nat, pe gu ne ilangbe gu pa, pe gu suit kai lu, heu lu ze, pe nâu lei zeu, pe pui gu hegiabe gu nat ne, kecheîne rui nchei bi lu ze, pe nâu chi, nâu lei zeu, pui gu nat ne kai, zai, pe pham tew rabe peu lei zeu, pe gu Sunday mai gu ne ilangbe pa kai zeu ne kaibe gu nat chi ne kai, zai, pe nâu tai ge ngau sap rabe kau lei zeu, pe gu nat heu ze, pe ro gene i pe gu nat heu lu lu kai lu ze, penai gu hegiabe chigume tew lei heu lei. Zai, chirune mak ze, chipau hegia lube châng ge zu, mâ ramme tew ze, mâ zu heu mak lei lei, penai gu hegia mai ge ze. Heraki gene, heraki bam gene, heu ze, penai hegia luai lu, program tew luai lu, pat dege, cake kai lu ze chigene, heu ze, reception, heu degane ziemmena ne, penui kilamme tat dai lu ze, program tew ze, te kau kau tew daibe plan ne, rangkâng sine, tatpat pui bam lei. Tak tew ze, kau kau tewbe ramme, leu zu, heraki lung gene, heu ze, heraki ne ba pat lube lo ge, heraki compound gum gene la leu gu da, heu ze, cake, chige tew pang ai lu ze, chipau chang ge, heu play tew ai lu, lu chipau chang ane, mâ kedabe de kau kau ipau mâ ramme lei ke lei tew dai sau mak ze, heu ze, penui, program chigene hegia program ze luai di leu lei, heu ze, chipau, pe gu ringting gene pa ne sai lu ze, gu ne chidabe lu sau mak, makchaibe nâu lei, gu ne kachibe lei lu sau mak, mâ tewbe lei, mâ zu tak tew ze, mâ ramme heube lei tew mak, mâ zu rangkâng ke lei ze tew ngga mak ze, seu kelabe gene, hegia zun, hegia lu, namai aite, penai lungwangbe, penai suiyi sang, hera dagene, penai, hera zu num mi lu hera dagene penai suiyi ze, hegiaibe ziegene, namai pe ringting, penai ringting gum hera tâtew nsam lungwang bambe ze, nai zeu, pau karagabe penai suiyibe gu kelak de lei ze penai heu lung tau lube gu ringting pa ne, pe dagene, pa nda tew ze, heu ze rangchi chiak kai lei. Eu lei, pa ne rang dai lei. Giabe ge, misuiyi ntha ze bam rabe gu chipau ramme zu, kat lei tew sau lau, heu ze, tege ga ze bam lau, heube gu, heube sau mak lei. Nangnui sui, nangnui sui sau lau, pe ge ga lei, heube chipau, tew tu kam ra tew mak lei. Tew kau bui ma ne, tew wangchang bui ma ne, nangnui tew ngam bui buibe riage, tew ngam bui ma ne, tew lau leu se du, tew wangchang lak ze bambe ge, chipau hangziegene, namai pe si, mi ramme tew kam la da zeu ze, i lei tew mak pa dau lak lei ze, hepau ramme lei pelane pung lu, zai chigene, kasang ane, sa dai u lei na, hegia ra ba ne, misui kesang ze, mi ringting kachibe chu ra hangge, mi luneilangbe, pui luneilangbe peu zu, nguansam lu ze, misui ze, mi si ringsang ze, gui ze bam rabe gu, program ze pau event kau lei. Leu se du heu rabe kelei ge, na ka gu ziemmena telung tak pie degane, engagement, zang nâu tew ra lei ze, zang napeu tew ra lei ze, chipau engagement tew ai lube châng gane, salang sak kai lube châng gane, hereu si ze, de gu me tak tew ze rangkâng, de kau ne lang ra mei, program ge de gu me decoration de kau ze tew mei, De kau rangkâng a gu me hangge de kau dai zeu gu ra mei, makchai gia pony de kau tew mei, giapui giapeu zu lei chak ta di ze, bridesmaid hangge de kau tew ra mei, giapui pham ramme hangge, giapeu pham ramme hangge, heze pelane, i ne ne kane sa dai kam lak lei leu se du, anui miramme ra samseu bamme ramme gene, chi buibe pelane lamui de lei, mi ngau lube gene lei zeu. Mâ ramme pe mung pera kie kesangbe ziegene, hegiabe gu importance ze, hera suage wang lu ze, hera suage, ze, hera ziegene hangna zu tei herua ai lu ze, kekat chu samria tew ze, hera dagene, kekat chu ngumi ze lungsam ze, chai mak ta nane, ze lungsam gu lei, be gu, hangna samria tew ra hang, zai, chige pastorme ne, reverendme ne, hingnam mai ze, tei, penai peireige hingnam mai kelum zun nai lu zai publicme ne, haimena ne pinsam mai lu ze, ze misui de lei ze, hera dage penai hangge, hingnam kie ze, kelum mai ze, mei nane, thau di lang ba ne giabe, chipau hangge, chipau ne, thau di lang kau lei leu zu, chipau ramme leine zu ane, chia pa kenabe, pa kechumbe gu hangge, kai a dibe riage tew lu ze, tew ra sak rabe hanggene, ngau i rabe hanggene, zai miramme ne ning mi rabe hanggene, de gu me tak tew ra meibe chine, heze nchuaking ze, kekie ze, mi ziemmena ramme, video ramme kecham cham ge lei ze pau lam ramme ge, expensive gu wedding gu gene, penui hangge, penui zu stress tew sangbe, penui lung tew hereu si, aize, chipau gene lei ze, penui sui i rabe kelei, engagement gene chu giabe mai chang ba ne, penui lung hereu si ze, pen pe kaibe changbe leibe bam, ne kau mei, pelane, a gu me ramme bira, pe ramme gu, mi seu de lei, seu aibe luge, de gu me tak tew ze anui, Christianme hangkat tew lu, Christianme, kau ta tewbe a pau kahegiabe gu gene, mâ kadi tew lu ze, pau ziene tew hereu si ze, hera lam lei chi ta di ze, hera dagene, de gu me tak tew hera dagene wang lu, misui i ze hera dagene, kelak tew zun ze tew chu ra mei chipau gu lam ge focus tew lu ze, hera dagene wang si ze, ning bam rabe kelei e, de gu me tak tew ze, hegiabe miramme gu sa i ra mei, de gu me tak tew ze, miramme ne ngau ai lu ze nchi ra mei, a gu miramme zu ne, ning lu ze, pelam peleu lei chi ta, zeki lei chi ta di ze bambe gu, luilung ramme, chigume ramme mi seu aibe luge ne, aia ne pe thau mak zing lei, Christianme ne tew bam ra hang ane pe si thau mak kesang lei, be mi lu tau bam lei, zai, anui ane, miramme, lung i ze, lak lak crore tei keu bambe kau ramme gu chipau zu ane, anui ane chipau zu sa mak lei, lu zu mi gu income gu level ge sa de lei, ne ka, rangkâng kecheîne runne hi lu ze, mi ki hangge pe keu keu ge lei ze, ze teibui ra sap kai makchai, rangkâng tat ra kiebe gu keu ane tei teret teret bambe, mi gu income ze cham kesang bam, rangkâng hi wangbe ngau wangbe bam cham kesang bambe gu ringting gene, chang hedai ringeu, heriak riak, lak 1, lak 2 tat rabe gu hangge, pat ti de gane, anui gu me kau hang ane, kime anui ziemme hang a, hung kesang bam lei be mi chi lei, heu bambe luge, pau ze anui, mâ kat ka tew lu ze, hangleume ne du, zai, anui gu leaderme ramme ne lei ze, misuitewme ramme ne pau lam ge, kethei mi zun ze, rang mi zun nai lu ze, anui ngam mak ze, mi zeu sia mak ze, ku ze, hangsame ne, mata tewpat kai teilia ai mak lei zai nane, apau gu luilung ge, heu ze, hangkatbe gu, hegiabe gu hi wang dezaine, mi ringting ge, tew dai tew dai ra lei mak ta, lak 1 chu nung, lak 1 nung, heu, sa chak lep hangkat ne, heu bie, sang sang wang de gane, mi lei sui haimena ne, hengî ga ze, mâ tew king king ba ne, haimena lu lak pe tew mak ka gane, lak 1 tew a ra lei, heu ba hang ziegene, heu sap kai lu tew hang tew su, tew sang tew su ai gane, expense ze, pelane tat rabe, pampui di dibe gu chuining ramme mak pe ramme kelei ze, mâ poipoine heu ze tei, chak teri kam mai zaine program tew wang rabe, heube tei bane, rangkâng tat kasang kau lei, heube ziegene, hepau ramme lei pung ra ri kai da, chigene, mi lung pumbe lei, mi ning gabe lei, ze, ke chu ning mau ning soi ra lei pat, zai chige pau pung ai lu ze, pei kau lak bam dai tau nane, chumai namai zaine, mi pei mak bam na, mi ramme ne, heu ze, mi ramme lei ki wang dai gu da, mi hangge peibe bau lei zeu. Zai penui ne kie mak bambe leu zai zu interest gene, heu ze lu ai lu ze bam zai na interest lei, kie hang bam gu da, chi ze rangkâng dai gene lu ra lau heube, ning aibe luage apau ze. I nangnui ane de gum ning mei chi mak lei leu zu, a hang ai apau ning aibe luage, ning hung kesangbe lamui lei. Zai kekieme ne du apau ning hungbe gu mi seu lu ngau tau dibe ziegene, arunne ning lu pa kai lu ze, aipau ane tew mak dau lak lei heube gu, samsa mak lei leu se du pelane, ting ai te ze mi ne chî wangbe riage, mi ne mi sui tew pa pe luage, ngau wang chî wang bambe luage, aize, aipau ze le, mara rit kat lei nui heube, mi ngau pa pe ziegene, heu ze, haimena seu nsa mai ra hangge, i kaningbe siak kening kau ramme lei pelang la leu gu zai, i kaningbe sa lei ning chuk ze bam kau lei la leu gu, Zai i kaningbe ria ning chang mak pe kau lei la leu gu mei, heu ze, kau kau gu chui ning de kau kau gu position ge nang lung ge ning bam mi leu zai zu, pau chui ning ge, mâ kat kane nui lei ning sa mai lu ze, mi hang a nchang kang ze mâ zu, a hang a rangkâng la mâ ning nang ra ga ze bam kau bi zai zu, nang kangpuipeume, nang kinang sime, nang zatme, hereu ze bamme kau ramme hanggene ning ai lu ze, mâ ning ai lu ze, anui mâ kat kane, haimena hangge, i ra gi rabe hangge nui, mâ tâ tewchu ai ra hangge nang sang lei be pau chui ning ge heu ze, i sai neibe, kat de lei. Mi ramme sam, ramme kecham cham ki ngai kiai ze ngau wangbe luage, mi hangge lu tau bane, hegiabe mai dezaine, program tewzun tew lu ze, ra ki gene, leu tew rabe, ra samsa rabe, zai gia rabe gu, tâ tewkeu rabe ze, thau dilangbe chipau ramme leine ze, ra chi gene, tewzun tew ai lu dezaine, ra ki lung gene, heu ze, compound gene, tew ra hangge, sa ra hangge, ne kau kau bi zai zu, tak ramme, hegi ramme, heu bamme sa mak ze, bamphaume ne, tew kau lak lei zai nane, tingku bi zai zu, special tew bibe, heu ze, châ nai, châ, sakteri ze tew ra hangge, teleu ai bi zaine, chipau lei zeu, i kesang de lei, heu ze chipau ze, haimena pat lu ze, kelum zun lu, tew nsam sang sa mai lu ze, haimena chine rimna di, bi leu se du, chipau, ziegene mâ zu hegia nsia lei, hera ngeu tew kecha lei, heu rabe kat lei ga lei. Hera hingnam gu hegia rabe bane, nu service tatkeu ze bambe luage, hera ji tei lu ze, hera dagene suikat lungkat tew ze, kekat chu hung ze, kekat chu hung ze, lungwang ra hangge hera mâ suage sakhi tew ai ze, hera mâ suage samria tew ai ze, sakeu ai dibe, zai ministerpeu ne rasam rangzun ze, kelumzun ne tâtewkeu ai dibe, zai publicme ramme, rakiangna memberme ne wang ai lu ze, kelumzun ze, haimena ne gua zeu tew ze, pelui yi ze, mâ tâtewkeu ai dibe, chige, hingnambe gu, hegia gu tâ dua ne chige luai de lei. Mâ kedabe ramme leine helame pat lu ze, hengi hega ze, ne kau de kau tewkeu dai tewsak ze, tew bam ramme leine ne, ngau yi seibe ziemmena ne, ning di sang ze bambe gu chipau pese ramme leine ne chia, heziemmena mingau hang lei. Chizene, hingnam di ntewbe, mâ i kantewbe, benai hangge wangsi gu leibe kat lei ga leibe ziegene pau chui ning ge rangchi chiak kai nei lei. Daze, chigumme gu hegia tewkeu gu lei zai nane, decoration nei zeu, ai kie kie gut ze rangkâng tew ngga ze bam ra kat lei nang mak lei, kelu lung gene du, mâ bang, mâ neu ramme, mâ pa ramme ngau yibe de kau kau bam bam zaine, chige teiwang lu ze, raki lung ge, decoration tew ra hangge, pelui chene tew cham bi ra hangge, pe mai daze, special tew bi ra hangge, heu ze, mâ ramme, mâ pa bung ramme bi zai zu, heu ze teiwang lu ze, mi ramme gu gene lei zeu, kelu lung gene lei zeu, heu ze, kie leu ramme, makchaine, henam gene lei zeu, kau kau ngau yi bam zai zu, chipau lei teiwang dau buibe zaine, heu ze, teiwang lu ze, teleu lu, mâ kedabe ne, helame ne tat lu ze, lui peru ze bam mak bi leu se du, ngau yi ze, ngau ringchin rabe hang ane, nai kat hang service kat sang kat hang ane, pau teleu bui ka leibe, chize kat lamui lei zai, tewsakpe gu lamane, ze nu ka rang lui da, gi lang ze, tak lang ze, kau tew makchai nane, hegiabe puipeu hangge lei zeu, rangkâng ze safe tew kesang da, zai pamphau kiname ramme hangge lei zeu, penui pei ra chik kai rabe gu, chipau gu, problem ramme bei ra ramme leine ze, chipau, tewsakpe gu chui ning ge, lu to da, temi chai he rabe gu chui ning kat te lei, zai, Paîni kai rabe ge lei zeu, miramme ne heu ze pe mi hung hungbe kai ze tei ze bambe ziegene, miramme gumbe tew gu leibe chipau heu ning mak ze, pelui ngau yi zaine, pe mai hangge ngau cham chei ze, pelui ngau yi rabe ngau buibe gu ge, kai zaine dau da heube gu, pe mi kehung hungbe miramme nai te helit ze bam rabe hangge chak mak ze, heu ze ning ze tew di zaina, mi gun ne bamme ro gane lei zeu, mi hangge i sangbe, ngau yibe, pe mai hangge kakzeibe gu bam zaina, chi lei kai lu bui, John Piper ne pe nâu nai benai rangbe lui gum ze. Makchaine, mi kangpuipeume gu lei zeu, ki leu ze, penui ne penui lung di ze, pau mai hangge tei lu bui lei, na tei leu lu lau ze, pei ngam rabe kau ziemna bam zaine, chipau kau lei zeu, kai bui ze, kai ngau yi rabe lei zaina ne, chi lei zeu lu leu lu bui, makchaine, mi hangge mi runne lui bi leu zai zu, pe mi seubi ze, mi ne lui kau buibe riage, lu lu ze ngau dau bui di zaina ne, chi lei zeu, pe mi seubibe gene heu ze, pie ze tew ra hang lei zeu, tew dau bui ka lei, chine mâ zu ngau sia sau mak, chine, hingnam cham sau mak leibe, pau paîni gu lam hangge du rang ai de lei. Zai, heleume lei zeu, gown kai mak na dau lak lei, gown kai mak na mi lung wang mak lei, mâ zu heu rabe lei ga lei. Pamphaume ne kai nei sing ze kai nei lei na, suibe mi seube, heu ze penui ne lui kau bu buibe pie ra lei leu zu. Mak pi lei zeu, nggiang ni ramme lei zeu, zai kau kau mâ dabe anui ze peni ramme, dak lube ni lei zeu, nthui lu ze, mechu, yibe kai zunne kai zaine, ngau yibe nia de leibe pau lei zeu, ze rang tau ai lei. Zai, chirune mak ze, hegiabe gu hangge, pe mai gu mak ta, chiane, pe saume ne heu ze, rangkâng tew ngga rabe gu, mpui ramme dai ze, wedding card, kahegiabe gu card, gene lei ze, chi print tew ze, mâ ramme tewbe, ziemmena zu lei, tatpat tew gu, teipat tew gu, pungwang punggu ramme, nzibe ramme, chize rangkâng, pe hî lei tew ngga, meram zu lei tew hereu, zai rangkâng lei tew kanggabe pelane bam leibe ziegene, wedding card lei zeu, miramme zu mâ hang chang makbe ziegene wedding card pei mak lei, be gu mak lei, leusedu, rangkâng tat mak lu ze, leusedu, ziemmena lei penui lung mak lei tew mâ, haimena hangge i kam rabe gu tewdaube mpui kat zane, kelo lung gane heu ze, raki gene, raki gene, haimena zu pelam tew ze rangzun nai lu wedding card pei mak pa ne, gume ziegene lei heu lu ze, mi hangkat hang lei ze kelo lung a mâ zu wedding card lei pei sau mak ze, heu ze raki gene inform tew zun nai lu nui haimena wang ai ra lei ze, pelam pechui ning pe mai heu ze rangzun ze rang ai lu ze, heune dau da zai, hela lame mâ kedabe kau ramme zu rang ai nei bam zai zu, chipau kau zu ane, mi ne heu ze, sam gene, phone gene lei tew ze, heu ze rangzun ze rang ai lu, kau tewbi wedding card tew mak meibe chipau pelam ram lei zeu, rangtau zun ze, rangkâng tew ngga ze, bambe, a gume wedding card ram hang ziegene rangkâng tew ngga bambe gu ane, pe gie gabe ziegene, a gume gu, gene pe gie gabe gene rangkâng tew ngga mak ka hangge, kahegiabe gu, rangkâng gut mak lu ze, hera gu hingnam mibe ngau lube gu hegia chang rabe gu, aipau tew ra hangge, a lungbe sap kaibe ziegene, a gume heu leibe gu, pelam parimba ramme rangzun nai di tau nane, miramme lei ze, mâ ningchi kau ra mâ ne, penui lungsia ra mak lei, chipau, penui lungsia rabe kelei ge, ya ai lei ze, idea i lei nui, haimena zu tew nchuak mak lu ze, ai ze pethau i lei nui, be, chize kat, tewdau buibe lamui lei, zaine, wedding card tew rabe gu ane rangkâng lei tew ngga ta da, zai ziemmena ramme zu nzi pero ze, de kau tew pero bambe, chipau ramme lei zeu, tew nchuak ta de lei, zai chipau rune mak ze, kat rangsi nei ba ne, mi gu wedding gane, mi ane seu kela ze, rangkâng mâ gu mak lu hingnam ngaube gu, hegiabe tew ra lei, ze mi ane sap kaibe pui, sap kaibe peu tew lu bam leu zu, miramme zu mi ne wang ra hangge kuai kau ramme zu, penui kela ramme teiwang ra hangge nui hegui dai bam tau nane, chi lei e pethau ta dai lei, heube ziegene, anui, miramme hangge lei ze, rangkâng gut mak ze, nchang kang e ntiariabe gu, hegiabe gu tew gu lei, ze mi sap kai lei zai nane, miramme zu lei zeu, mi hegiabe mai ge, mi hangge kela pei mak na dau la ka zang hang lei pei ra nang rei da ze, mi hang ziegene ning hereu si ze miramme zu tew ’nchuak kai mak rabe hangge chi lei ze ning dai ra nang lei. Hebe ziegene, raki ge haimena zu invite tew aibe lo, sabe lo ge du, chipau lam ze rangchi chiak kai ra nang lei. Sau ne chipau information raki ge pei mei chipau ’mpaume zu rangzun ai ra nang lei. Mai pau gia ba ne, rangkâng gut mak pe gu hegia gia ra hangge tew gu lei, hebe ziegene, invitation gu de kau de kau mâ pe mung pe ra decoration ramme lei zeu, mâ mâ ramme nangnui ne kaheguibe, nangnui ne miramme gu hegia ramme ge ngaukeu bamme ramme ze, apau ramme ne kekie tew mak lu bui lei, heu lu, pau runne mak ze, nangnui dagene lei zeu, rangkâng bi zai zu, mâ mero bi zai zu, zang hegia da ze, pei mak dau lak rei da ze, nangnui gu wangchang lak leu zu, hau sei sei ze, nangnui pei neibe ziegene pei ra hangge chigume, kela pei ra hangge ning sa lau ze, chi lei rangchi chiak ze rang tuai lu bui lei, nangnui zu kat lei pei ra gui mak lei, teiwang bi leu se du lu mak ku lei, nangnui hang pei rabe kelei ge, ki hang pei rabe kelei ge, nangnui kannangme chui ning ge, teilung lu lau ze, chipau ’mbia pi ge du, raki ge information peibe lo ge du, zai, chirunne mak ze, miramme zu phone tew ze, tew tat te zaine zu, chigume ramme, rangchi chiak kai ze, mi gu aim, mi gu goal, kau tâtewbe rangkâng gu mak pe gu hegia tew ra hang ning mei, bambe lo ge, mi hang ge runne ning mak ze, mi ki hang runne ning mak ze, miram ma hangge lei zeu, plan haimena hangge de gu me tak tew zaine, haimena zu tew hereu mak ze, hegia zeu ze gia lu ra mei, be gu ge, ning lu ze, tâtewbe gu, mi lung ning ze, miramme dak lei zeu ze, rang tau ai dezaine, hangkat ne tew chu ai dezaine, hangna ne tew ai dezaine, chige pesin print tew ze, i ba ne haimena heli ta rabe du plan lamui lei, leu zu chipau tew chu rabe be ze, aia ne tingtie lei tew ze ze mak pe gu ze pibe ziegene, ’nzeusia de gai lau, mi sie chai de gai lau mei, sa kagene sa bam lei leu zu tew sang tew ra ni, hega kau mi lei ’nzeusia me, heu rabe lei ze, ziemmena lung â ne pat ra lei, seu kela lamui lei, heu leu se du, aipau gu ze, tewdau buibe du lamui lei. Anui mâ keyibe tew ra hangge ngam mak ra hangge nang lei be, apau chui ning ge du anui tewdau bui ka lamui lei, be ziegene, anui dage pau gu ze, anui zatme ruage pau tew chu ngam bui tau nane i sang gu lei be, ze rang tau ai dei lei, zai, anui ne ning rabe ne, naka hegiabe luage, ziemmena aike wang lei mei, gari aike wang lei mei, makchai ze pau mai ge, pe nâu ki ne aike ze, paîni de kau mâ meruanne ramme teiwang lei mei, makchai pe napeu ki ne, aike ze de kau pei bi lei mei, aigume ramme gu gene anui sampuipeu tew lu ze. Chipau tew makme zuane, mâ hangsa mâ ngau na ai, ki ai tiak ai, pau tewbe kau zuane, haimena ta ai, misui ai, ’nthai ze, chigume heu bambe gu, ringting gene anui Christianme puipeu tew ze anui lung bam tau nane, anui misui tew ma kesang rei lei, immature tew kesang rei lei, be gu lam kia kane sa, buibe lamui lei. Hebe ziegene anui mature tewbe gu Christian anui chang nei lei zai nane, chui kat ke runne mak ze, mâ lam leine ge Hera sam anui teilung ra nang lei. Sawang dai ze, tewkau bui ka ze, zai penui lei zeu, gian di ze, program kedibe tewkeu nei bamme kau ramme hangane, chia penui sui sui de lei. Penui ne gian di ze rangkâng aike gi geu bam leu se du, rangkâng penui hangane ’nchau mai na mai ge tei ra ga dai rabe pau pung ze, chipau ziegene penui pei ra tew ze, ne gume tak tew ze rangkâng, daigene penui sam ne rai kaka ka pau pe luage, daigene sauki gene lua mei, sau tai gene kie leu ra mei, be chi ning hereu gu da, zai chipau chang dai zaine, de gume tak tew pei rui dai ra mei, be pau ning hereu rabe gu ramme leine ze, lung i me hangane, mâ zu chipau kia lei ning tenang ra ga lei, hebe ziegene, chigume kau ramme, mâ ning tenang ra lei ga ze, penui lei program di ze tew zun tew neime kau ra mane, chiane penui sui sui de lei, zai kene sa dai ze, lung i ze changkang ze bam mak pi leu se du, pampaume ne tew nei sing lei, pe dizai nane, penui chi lei ze penui sui sui lei, leu se du, i ne ning aibe ’ngka pau sa ba ne, kekieme, sau gume ne, pau gume, program za, tew ’ndi tew mak pi lei ra ki gene heu ze, program tew zun ai lu ze, châ sa kai tew ai lu ze, hegia gu program loi ai lu ze, aine loi da, mâ kedabe tew si dai mak ze, heu, gume heu bam tau na i sang ra kau lei nui, hegia rabe lei mi lung mâ zu mi lung hereu mak tabe ze, hegia rabe be ze mi lung hereu kesang lei. Anui ane rangkâng ga bi da gau, lungsia bi da ga de, hebe, hegume ramme sa kau ramme du plan lamui lei. Hebe ziegene, chipau gu, haimena samding tew ze, naka, heu ze i pau video gene share tew ai lei. Zai miramme zat ne rangkâng ai kie kie keu ze king king ze gia ze tew bam leu zai zu, anui zat na ne, chipau mâ pe gie ga gabe gu example â ne miramme tak heli bam mak lei i lei. Miramme dichume zat ne tew bi ze ze, anui lei ze, tew ra kau lei ze, chipau ze anui ning mak kei lei. Mâ kedabe ibe chuining ramme ne, rangkâng tat mak ze, zai Hera dage na gut si lu ze, miringting lungmi ze lungdau buibe gu tak ramme ne, miramme dichume, kaningchingme tewtewbe gu tak ramme anui haimena heli ra hangge tew helit ra de lei. Leusedu, aipau chuining ge, hegiabe gu lam mei, makchaine de kau mâ kedadabe chuining ge bi zai zu, anui pie dezaine, pe gie gabe, rangkâng pe gie gabe gene anui phaito ze bambe, makchaine, wangchang lak tew dau lak ze bam ze, hau sei sei miramme tak heli ra tewbe ziegene, hereu ze, pau pung ze, milung hereu si ze, hemei pum ge lei milung lei hereu zai, Hera lam ge lei zeu, mi zu, Hera lam gene mi zu tei, Hera tai gene mi zu tei ndeu ai rabe, Hera dage lei mi sui chi ta di, milung hereu si ai rabe gu, tatew ramme chipau lui lung ramme ne, miramme ne, kaningchingbe zat ne lei, dichube zat ne lei, bam leu zu miramme ne tewtewbe chipau ramme ne, anui atew mak ze, mi gu ngam, ngambe riage anui tew ze lung ze bam kei lei. I ne kapela ne sakeu ai dibe ge, kesa ne seu ai lu ze anui hangge, i de lei ze lutau aibe lei laleu gu, zai kesa ne, nangnui hangge, ai â ne ya, a ning mak leibe du laleu gu lei. Pau ramme leine i ne saibe ge, ai ne tew sing lau, tew sa sing lau be du mak lei leusedu. I ra hangge, gie ra hangge, ’nnum aibe ziegene, a lungge kaningbe, miramme gu ramme, mâ kecham cham kiai lu, seu ai lube luage, heu ze, a dage kaningbe nai teri ze, ’nzi ai de lei. Apau seu aibe ge, i ra gie ra hangge anui hangge lutau aibe chuining bam zai zu, chamai namai ge anui lei zeu, de gume tak tew zai pau ze, a ringting ge, zai, a ki ringting ge, a zatbe ringting ge, de gume tak tew zai ze, teipui ngam lu ra meibe gu ne ning lu ze, heki si ze, deudam si ze bam dai ra hangge du, hegui lei. Nâlangbe ge ne rang ai nei ba ne, anui Christianme hangkat chang ze, bambe luage, herasam teilung rabe be, chui kat ge runne, chui na ge runne, zai, kesa sa ge runne mak lei. Leusedu, herasam teilung rabe ze, pela leine, miringting leine ge, teilung ra hangge kanang lei. Zai, anui ringting ge, hegiabe, hebe ze, di kaksangbe gu, event kat te lei. Hebe ziegene, hegiabe gu hang ziegene, anui mâ ramme, plan tew ze, program ramme tew ze, tewkeube luage, chipau chuining ge, kedeiperei gu miramme ne tat ze, tatkeu ze bambe gu si ramme, zu heli ra tew lu ze, herasam a ngai zing lu, chipau herasam nui teilung ta dibe ziegene, deiperei zu pi lu ze miramme de gum gum tew meibe mi, lei tew chang ra tew ze, pela gu lak ze, tew wangchang lak ze, hau sei sei, manage tew ra tewbe ziegene, mi gu ge katnaibe lei ga di, mi lung pum nei di, mi rain king nei di, makchaine, kelum rabe lam lei chi ta di, heu ze, mâ kedabe ram ne mi lung hereu pui ting bam di zai na ne, chi a, hera ne, besuibe gu, hingnam, tewbe gu, hegiakeu ra hang a ne, hung de lei, heu ziegene anui mâ leine, ning mi dai lu ze, Christianme puipeu hangkat chang lei zai na ne, mi chuining ge bi zai zu, mi ze ningching chi ze bam ra da, zai, chau chau gume, miramme ne, hegia rabe, bam bi zai zu, miramme hangge lei zeu mi ne, herasam gene penui zu, keyibe, zai ge katenaibe gu, ta ge tewkeu ngam lu ra hangge penui zu mi ne, penui lung tew ’ndi ai ze, rangkâng ai kie kie, tewgut ze, tewgut ze bam ra hangge nang mak lei, seu kelabe gene, hera lei sui lu, heu ze ziemmena haimena ne lei zeu, penui suibe gu, pezat chambe gu hingnam, gu hegia tewbui leibe gu mi ne, miramme zu lei zeu, penui lung tew ’ndi ai ze, bam ra hangge anui nang kesang leibe, pau lam ge heu ze, loibe ge sai nei lei. Nangnui ne ’ngking zun ze ’ngking ai bibe ziegene tuâ kesang de lei, zai, chamai namai ge du, anui, aigum ramme, nai kensang ne anui keneibe puipeu tew ze anui lung ze bambe ge, anui ringting ge, de gume tak tew ze, herasam nai sang ne ringting ge, anui tatkeu ze bambe ge, herasam gene anui de gume tak tew ze, anui ringting zu, kethei ze zu ze lung ngam lu ra meibe gu lam ge du, anui kecham chambe gu, topic lei zeu, teichu lu ze anui sasi ze bam gu lei, heu ze, namai hang a ne, aigene kamai gu de lei, haimena. Zu wang dai rabe video gene dau dai.